De Engel mit de Gipsarm, von Renate Schupp. Dang is en Schoolkind. En Kind as de annern in de drütte Klass bi Fru Timm. Nich ganz as de annern. He süht en beten anners ut, mit sien pickswatte Hoor un de korte Figur. Man dat maakt em nix. He weet, he kümmt egentlich ut Vietnam. Un he föhlt sik wohl bi sien düütsche Öllern. Na de Harvstferien fung Fru Timm an un öövt mit ehr Klass en Krippenspeel. Dang harr sik in de Kopp sett, he wull den Verkündigungsengel spelen. He wull den wichtigen Satz mit „Man jo keen Angst“ seggen. De ganze Klass weer an dull an Lachen, as Dang dormit rutkeem. Marion röppt: „Dat geiht doch nich! En Jung kann doch keen Engel spelen!“ „Kann he wull“, antert Dang. „Dat heet doch der Engel, oder nich?“ An annern Dag keem he to School un verkünn: „Mien Papa seggt, in de Bibel sünd de Engels jümmerto blots Mannslüüd un se hebbt ok so Naams.“ „Man se seht ok nich so ut as Vietnam-Jungs“, röppt Marion. „Se hebbt blonne Hoor un se hebbt en leevliche Stimm.“ Dat mit de Stimm sä se extra, wiel Dang en ruge un brummelige Stimm harr. An annern Dag mell sik Dang wedder un verkloor: „Mien Papa seggt, in de Geschichten ut de Bibel steiht gor nix dorvon, woans Engel utseht un wat se för Stimmen hebben.“ „Dor hett dien Papa recht“, geev Fru Timm to. Nu wull se de Saak to Enn bringen un maak twee lütte Zettels, een leddigen un een mit dat Woort „Engel“. Marion un Dang müssen trecken, un nu weer dat Dang, de winnen dee. Marion schull bi de himmlische Heerscharen mitsingen, vonwegen ehr leevliche Stimm. Oh, wat weer se vertöörnt! Dang weer de ievrigste Verkündigungsengel, de sik een vörstellen kunn. He sweev in sien lang witt Engelkleed, dat sien Mudder em neiht harr, dör de Kark un verkünn mit wiet utstreckte Arms de grote Bottschaft von Heven. Een Dag keem he to de Proov un harr de rechte Arm in Gips. Wat weer passeert? He harr dat Flegen öövt, ganz alleen bi't Huus, von dat Garagendack ut, dormit he as Engel en ganz lütt beten richtig flegen kunn. Man dat harr nich klappt. Un he harr sik bi de Saak de Arm braken. Fru Timm höör sik de ganze Geschicht an un schüddel sachten de Kopp. „Ik kann mi all Sorten von Engels vörstellen, Jungs oder Deerns, swatt oder witt oder vietnameesch. Man en Engel mit en Arm in Gips. Wodennig willst du dien Arms utbreden, wenn du de Harders dien Bottschaft vertellst?“ Marion keem anstört un rööp: „Nu kann Dang keen Engel mehr sien, nu geiht dat nich mehr.“ Man Dang schööv ehr to Siet un sä to Fru Timm: „Mien Papa seggt, dat kümmt nich dorop an, of en Engel sien Arms utbreden kann oder nich. Dat kümmt op de Bottschaft an. Un de kann ik seggen.“ Un he reet sien Mund op un wies sien Tähn, wo fein de in de Reeg weren. Jedereen kunn dat düütlich sehn. Fru Timm süüfz. „Goot“, sä se, „man nu pass op, dat di nich ok noch de Tähn rutfallt.“ Dat versprook Dang. Un so ging allens sien Gang. Düt Johr harr de Verkündigungsengel swatte, struwelige Hoor, seeg vietnameesch ut un dröög den rechten Arm in en Sling. An Hilligavend kemen de Lüüd in de Kark, keken sik dat Krippenspeel an un wunnern sik en beten. Villicht hebben enigen dacht: Dat weer doch nich de richtige Verkündigungsengel. Man denn fung he fierlich an to snacken un sä: „Man jo keen Angst. Kiek, en grote Freud heff ik ju to vertellen. Un all de Lüüd schüllt dat to weten kriegen. Denn för ju is hüüt de Heiland boren. De Herr Christus is dat. In David sien Stadt.“ Dor begrepen de Lüüd, dat allens sien Richtigkeit harr.